класс, эчвэрыкэ ӄэргыкласс. Вай нэмэ венит гулгит, муту мегэ моры класс. И, Кикутак, етти. Гымыка? Етти. Етти. И. Мынымгомык мигчирэтык. Янор мынъеԓемԓямык. Мынӄитпыԓьэтсын, ныԓгинымэԓьэв мынмигчирэтсын. Янор гымнан тратвыркынат выргыргыт, пԓыткук ым слогыт. Гымо пԓыткук торгынан ӄытвыркынэткы. И. Ӄ, ӄ, ӄ. Янор гымнан. Ӄ, ӄ, ӄ. И. Ӄ, ӄ, ӄ. Ӄа, ӄа, ӄа. Ӄа, ӄа, ӄа. Ӄо, ӄо, ӄо. Ӄо, ӄо, ӄо. Ӄи, ӄи, ӄи. Ӄи, ӄи, ӄи. Ӄы, ӄы, ӄы. Ӄы, ӄы, ӄы. Ӄу, ӄу, ӄу. Ӄу, ӄу, ӄу. Ӄэ, ӄэ, ӄэ. Ӄэ, ӄэ, ӄэ. Ӄа. Ӄа. Ӄа, ӄа. И. Ӄа, ӄа. Ӄо, ӄо. Ӄо, ӄо. Ӄи, ӄи. Ӄи, ӄи. Ӄы, ӄы. Ӄы, ӄы. Ӄу, ӄу. Ӄу, ӄу. Ӄэ, ӄэ. Ӄэ, ӄэ. Ӈ. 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 Ямбак палак. Ӈа, ӈа, ӈа. И. Ӈа, ӈа, ӈа. Ӈо, ӈо, ӈо. Ӈо, ӈо, ӈо. Ӈи, ӈи, ӈи. Ӈи, ӈи, ӈи. Ӈы, ӈы, ӈы. Ӈы, ӈы, ӈы. Ӈу, ӈу, ӈу. Ӈу, ӈу, ӈу. Ӈэ, ӈэ, ӈэ. Ӈэ, ӈэ, ӈэ. Ӈа, ӈа. Ӈа, ӈа. Ӈо, ӈо. Ӈо, ӈо. Ӈи, ӈи. Ӈи, ӈи. Ӈы, ӈы. Ӈы, ӈы. Ӈу, ӈу. Ӈу, ӈу. Ӈэ, ӈэ. Ӈэ, ӈэ. Пэԓин ӄунэче тури. Ԓя, ԓя, ԓя. Ԓя, ԓя, ԓя. Ԓё, ԓё, ԓё. Ԓё, ԓё, ԓё. Ԓи, ԓи, ԓи. Ԓи, ԓи, ԓи. Ԓы, ԓы, ой, ԓы, ԓы, ԓы. И. Ԓы, ԓы, ԓы. Ԓю, ԓю, ԓю. Ԓю, ԓю, ԓю. Ԓе, ԓе, ԓе. Ԓе, ԓе, ԓе. Ԓя, ԓя. Ԓя, ԓя. Ԓё, ԓё. Ԓё, ԓё. Ԓи, ԓи. Ԓи, ԓи. Ԓю, ԓю. Ԓю, ԓю. Ԓы, ԓы. Ԓы, ԓы. Ԓе, ԓе. Ԓе, ԓе. Г. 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 Га, га, га. Га, га, га. Го, го, го. Го, го, го. Ги, ги, ги. Ги, ги, ги. Гы, гы. Гы, гы, гы. Гу, гу, гу. Гу, гу, гу. Гэ, гэ, гэ. Гэ, гэ, гэ. Га, га. Га, га. Го, го. Го, го. Ги, ги. Ги, ги. Гы, гы. Гы, гы. Мэчынкы, вэԓынкыӄунэтури. Янор мынпычвэтгавмык. Гым Омва, пыдтой, гым нэмэ тратвын гымнин нынны. Гыт-ым микигыт? Гым, гым. Гыт-ым тъэрӄэв классык ныкэԓиткуйгыт, Нэнэ? Гым ныкэԓиткуйгым амӈыроотӄав классык. Мэӈин гынин ыммэмы, Выкваӄай? Гымнин ыммэмы Кчеусо Наталья Станиславовна. Миӈкы нымигчирэтӄин гынин ыммэмы, Ӄэпԓыӄэй? Гымнин ыммэмы нымигчирэтӄин. Администрация. Администрация. Ръанымнымык нымытваморэ, Умӄы? Ръанымнымык нымытваморэ? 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 Нымытваморэ. Эԓӄэтвээмык, Эԓӄэтвээмык. Ръэнутэт-ым варкыт Эԓӄэтвээмык, микынэ ԓыги? Ръэнутэт варкыт? Ӈотӄэн ръэнут? Миӈкы ныкэԓиткумури? Каԓеткоран. Ӈаанэнӄач ръэнут? Маԓявран. Ӈаанкы-ым? Вэԓыткоран. Чама? Кынъёран. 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 Ынкъам ныԓгинымкыӄинэт ярат. Так. Миӈкэкинэтури? Эԓӄэтвээмкинэмури. Эԓӄэтвээмкинэмури. Так. Эсви пти ырги викин, Выкваӄай? Игыр гыронэт ӄынур, ӄынур? Ԓьэԓеӈ. Ӄынур ԓьэԓеӈ. Миӈкыри ваԓьын игыр ӈаргынэн, Коравье? Миӈкыри ваԓьын игыр ӈаргынэн? Игыр ӈаргынэн. Нымэԓ? Нымэԓмэԓет. Тиркытир номӄэргатӄэн эвытԓым ванэван? Номӄэргатӄэн. Ном. Ии, ии, номӄэргатӄэн. А ӈаргынэн нычьэчеӈэтӄин? Чьэчеӈэтӄин ӈаргынэн? Киткит. Киткит. Ԓюӈчьэчеӈэтэ. Ии, ԓюӈчьэчеӈэтэ. Эпԓээн мынкэтъоан, ръатема гатваԓен айвэ урокык. Айвэ урокык? Айвэ урокык гатваԓен тема? Ройыръын. Гатваԓен тема «Ройыръын». Так. Мынйиԓыԓьэтнэт ӈотӄэнат вэтгавыт. Гымнан тратвыркынат вэтгавыт танӈымэԓ, торгынан ԓыгъоравэтԓьамэԓ. Дедушка. Эпы. Мама. Мама. Бабушка. Эпы. Папа. Атэ. Младший брат, Василий. Ытԓеӈи, ага. Сыночек. Эккэӄэй. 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 Вэԓынкыӄун. Умӄы. Ӈээкык ынкъам. Ӈээкык ынкъам чакэттыӄай. Ӈээкык ынкъам чакэттыӄай. Эйгыӈэ? Ой. Тынтыяатын, вай гымнан танӈымэԓ мытвынат вэтгавыт-ым, торгынан ԓыгъоравэтԓьамэԓ. Эккэӄэй. Дядя. Эйгыӈэ. Тётя. Ыччайӄай. Также я, вместе вся семья. Кынмаԓ мынивмык, ии. Нэмыӄэй гым, ымыԓьэты ройыръын. Вэԓынкыӄунэтури. Эпԓээн мынпаԓёмтэԓын тургин яракэн мигчир. Ярак торгынан стихотвореният гакэтъоԓенат, миӈкы гатвыԓенат ыммэмы эвытԓым атэӄай эвытԓым эпэӄэй, ӄоԓ-ым стихотворение ӈотӄэн айвэ уроккэн гэгйуԓетԓин. Микынэ ракаԓевэтгавӈынэн ӈотӄэн стихотворение? Эпԓээн, Выкваӄай, гынан ӄыкаԓевэтгак. Эпы, ыммэмы, эпэӄэй, атэ, ытԓеӈи, экык, ӈээкык ынкъам чакыӄай, ынйивӄэй, инэӄэй, инэӄэй, ыччайӄай, ыччайӄай, нэмыӄэй гым, нэмыӄэй, нэмыӄэй гым, ымыԓьэты ройыръын. Ымыԓьэты ройыръын. Вэԓынкыӄун. Ӄоԓ-ым грэп торгынан ԓыги, миӈкы гатвыԓенат татаӄай эвытԓым ыммэмы. Микынэ? Кынмаԓ мынтипъэйӈэмык. Мэӈин рамгогъа? «Мэмыӄэй» мынъяагъан. Ӄыпиригын ярар, Эйгыӈэ. Ӄыпиригын ярар. «Мэмыӄэй» мынъяагъан. Ымыԓьорык ԓыги ӈотӄэн грэп. Ваня, ии, ӄыӄутытык, ии. Уже я посмотрю. Так, ага, всё. Молодец. Ага, всё, вэԓынкыӄун. Ии. Ии, нина номау, ага. Ии. Ыммэмыӄэй гым, сутки тамперас, нымнымы, шоры, тырмим силен. И. Онга, о, кын малкен мын типеге. Онга, онга, онгакай. Онга, онга, онгакай. Панил ныток кын рамне мерам чавыр кын мурымил. Сама альсён тип энгелын ыммыт орык коргаво. Онга, онга, Грэп мытраяаӈын «Татаӄай». Мытраяаӈын, ии, мынъяан, ии. Кынъяракин тайкыё ӈотӄэн грэп, ии. Мэй! Мут кын гымнин татахай, кевел уркын нытин кын, пыт кывын энерме кын, итик титетей кевкы. Онга, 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 кын мал, онга, онга, онга кай. Онга, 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 онга кай. Онга, онга, онга кай. Тиивелинг кунетури. Элинг кат. Ӄытэӈгитэгыткы ӈотӄэн класс, мургин класс. Ынкъам ӄытвыгыткы, вэчьым торгынан ԓыги, ръэнутэт варкыт классык. Ръавэтгавыт мурыг классык торгынан ԓыги? Ԓюӈкэтъота. Гынан, Выкваӄай, йо, йо. Ръавэтгавыт? Ӈотӄэн вай ръэнут? Ръэнут ӈотӄэн? Ну, тытыԓ. Тытыԓ. На, тема игыркин уроккин. Мургин. Мургин класс. Мургин класс. Мытрэгйуԓеӈынэт вэтгавыт ӈотэн темакэн. Янот мынкаԓевэтгавнат ӈотӄэнат вэтгавыт. Ӄымгогэ, ӄымгогэ, Ӄэпыԓ. Ээк. Выкваӄай. Ӄэргыч. Ӄэргычьын. Выкваӄай. Ой, ныкеркын. Коравье, ныкеркын. Вакъосӄыёԓгын. Умӄы. Нымэн. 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 Денис? Напалюкын. Напалюкын, ӄикви. Напалюкын. Василий? Кынмаԓ мынкаԓевэтгак. Каԓетконаёчгын. Эйгыӈэ? Каԓеткоёчгын. Тытыԓ. Кэԓикэԓ. Кэԓит. Умӄы? Кэԓиткунэӈ. Эми гынин ԓыԓяквыт? Пэԓянат нэмэ ярак. Ӈотӄэнат вэтгавыт мынэгйуԓетынэт урокык. Нэмэ кынмаԓ мынкаԓевэтгавнат ӈотӄэнат вэтгавыт. Ынкъам ӄытвыгыткы танӈымэԓ. Янот ԓыгъоравэтԓьамэԓ, пԓыткук-ым танӈымэԓ. Эйгыӈэ? Ээк. Танӈымэԓ? Ръэнут ӈотӄэн? Лампа. Вуквуӄай. Ӄэргычьын. Вуквуӄай. Ага, ӄэргычьын. Ӄэргычьын — окно. Ӄоравъе? Ныӄэргыӄэн. Ныӄэргыӄэн. Свет. Светлый, светлый, да? Так, Ӄэпыԓ? Вакъосӄыёԓгын. Что? Стул. Умӄы? Ӈотӄэн вэтгав. Нымэйыӈ… Каԓетко… Каԓетконаӈыёчгын. Мэчынкы. Денис? Ныппыԓюӄин. Ныппыԓюӄин. Василий? Ныппыԓюӄин танӈымэԓ ԓёӈытва. Ныппыԓюӄин миӈкри ваԓьын? Ынӈин ваԓьын или ынӈин ваԓьын? Ныппыԓюӄин танӈымэԓ. Ныппыԓюӄин. Большой. Маленький. Маленький. Василий, нымэйыӈӄин танӈымэԓ? Большой. Умӄы, каԓетконаӈыёчгын танӈымэԓ? Пенал. Пенал, вэԓынкыӄун. Мынкаԓевэтгавынат торвэтгавыт, янот ԓыгъоравэтԓьамэԓ, яачы танӈымэԓ. Эйгиӈэ? Каԓеткоёчгын. Ӄээӄын. Портфель. Ӄытвыгын ӈотӄэн ӄээӄын вэтгав. Каԓеткоёчгын, ӄээӄын, ии. Каԓеткоёчгын. Портфель. Ӄоравъе? Тытыԓ. Дверь. Вуквуӄай. Кэԓикэԓ. Книга. Умӄы, ой, Ӄэпыԓ, Ӄэпыԓ. Кэԓит. Книжка, книги. Ещё раз. Кэԓит. Книги. Умӄы. Кэԓиткунэӈ. Кынмаԓ мынивмык. Кэԓиткунэӈ. Кэԓиткунэӈ. Ручка. Ручка. Ӄээӄын мынкаԓевэтгавынат, ии. Каԓеёчгын, ии. Каԓеёчгын. Тытыԓ. Кэԓикэԓ. Кэԓит. Кэԓиткунэӈ. Вэԓынкыӄун, мэчынкы. Ӄынкаԓыроквыткы предметтэ класскэн, тывъёттэ гымнан танӈымэԓ. Торгынан-ым ԓыгъоравэтԓьамэԓ. Ӄынкаԓыроквыткы. Лампа ԓыгъоравэтԓьамэԓ. Ээк. Ээк. Эми ээк? Ӄынкаԓыроквыткы. Ээк. Эми? Ӈотӄэн-ым ээк. Ээк. Ии, ии. Окно. Ӄэргычьын, ӄэргычьын. Стул. Вакъосӄыёԓгын. Вакъосӄыёԓгын. Пенал. Каԓетконаӈыёчгын. Мэчынкы, каԓетконаӈыёчгын. Дверь. Тытыԓ. Тытыԓ. Книга. Кэԓит. Кэԓит. А, кэԓит. Ручка. Кэԓиткунэӈ. Молодец, кэԓиткунэӈ. Книги. Кэԓит. Кэԓит. Большой. Нымэйыӈӄин. Светлый. Ныӄэргыӄэн. Маленький. Ныппыԓ… Ныппыԓюӄин. Вэԓынкыӄунэтури. Мэчынкы. Мынтэйкын пыӈыԓ «Мургин класс». Мургин класс. Янот мынкаԓевэтгавынат. Ӈотӄэн текст. Ӄоравъе. Ӈотӄэн класс. Мургин класс нымэйыӈӄин, ныӄэргыӄэн. Классык варкыт партат. Варкыт. Варкыт партат, вакъосӄыёԓгын, кэԓикэԓ, кэԓиткунэӈэт, ээкэт ныӄэргыӄэнат. Ӈутку ныкэԓиткумури, ныкаԓевэтгавморэ. Ынӈин ваԓьын текст гакаԓевэтгавԓен Выквыӄай, ой, Ӄоравъена. Ӈотӄэн-ым текст ӄыкаԓевэтгаквын, ыннэн, одно предложеният мынытвынат. Ӄэпыԓ? Ӈотӄэн класс. Мэчынкы. Умӄы? Мургин класс. Нымэ… Нымэйыӈӄин. Ӄэргыӄэн. Микынэ ӈотӄэн предложение сакаԓевэтгавӈынэн? Эйгиӈэ. Классык варкын. Варкыт. Вакъосӄыёԓгын. Денис? Денис. Ээкэт. Ныӄэр… Ныӄэр… Ныӄэргыӄэн. Мэчынкы. Василий? Кэԓиткумури. Ии, ии. Ныкэԓиткумури. Мури. Ныкаԓевэтгав… Кэԓитку мури. Мынвинрэтын Василий, ии. Ӈутку ныкэԓиткумури, ныкаԓевэтгавморэ. Танӈымэԓ экскурсия классгыпы мытрэтэйкыӈын. Вэчьым Ӄэтчыӈа рэвинрэтгъэ морыкагты, ынан ратвыгнэнат, ръэнутэт варкыт классык. Ӈотӄэн вай указка. Ӄытампаԓёмтэԓгынат. Ӈотӄэн мургин класс, ԓыгъоравэтԓьаеԓыкэн кабинет. Ӄэйвэ? Ии. Ии. Класс мэчныппыԓюӄин. Мэчныппыԓюӄин. Ии. Ныӄэргыӄэн. Ии. Ныӄэргыӄэн. Классык варкыт партат. Партат, ии. Чама ръэнутэт? Вакъосӄыёԓгын. Ии. Тыӈэчьыт, цветы. Так, чама увичвинэӈэт. Увичвинэӈэт ӈаанӄэнат нян ват, вэтчатвак, вакъотвак. Ии. Ато сечека. Рэнмык тэкэԓимыԓ ӈаанӄэнат. Ӈаанӄэнат, ӄыгитэ. Ии. Тэкэԓимыԓ гыргоԓ ӈаанӄэнат. Чама ӈан картинкат, да? Ӄэйвэ? Картинкат. Тэкэԓимыԓ эксен учёный. Кэԓит. Ӈотӄэнат кэԓит. Ӈотӄэнат вай ӈутку. Ӈотӄэнат кэԓит. Кепыт ӈутку. Ӈотӄэнат. Укай. Кэԓит, кэԓит. Кэԓит. Телевизор. Мынре тумын тургин. Компьютер. Классык ытръэч-ым кэԓит. Ынкъам инэнкэԓиткуԓьын. Ӄэйвэ? Ӄэйвэ? Вэԓынкыӄун. Ӈотӄэна эпԓеэн мынатвынат ԓыгъоравэтԓьамэԓ предложеният. Микынэ ратвыгнэн ӈотӄэн класс? Ӄоравъе. Ой, кит, гымнан тытвын чинит. Ии, танӈымэԓ: это класс, Ӄоравъе? Ӈотӄэн класс. Класс. Наш класс большой, светлый. Микынэ? Мургин класс нымэйыӈӄин, ныӄэргы... В классе есть парты, стулья. Ӄэпыԓ. В классык варкыт вакъосӄыёԓгыт. Вакъосӄыёԓгыт. И парты. Ынкъам партат. Ынкъам партат. Лампы светлые. Умӄы. Ээк. Ээк. Ээкэт. Ныӄэргы... Здесь мы учимся, читаем. Микынэ ратвыгнэн ӈотӄэн предложение танӈымэԓ? Ой, ԓыгъоравэтԓьамэԓ. Микынэ? Ӄоравъе. Ӈутку ныкэԓиткумури, ныкаԓевэтгавморэ. Мэчынкы ӄун. Молодец. Ии. Ԓыгивэԓынкыӄунэтури. Ԓымӈэ гыюԓеттури чинитйиԓымиԓ вэтгавык. Ръатема урок пԓыткугъи? Ръатема гатваԓен урокык? Мургин класс. Мургин класс. Ръавэтгавыт мытгыюԓетынэт? Эйгыӈэ, гынан ръавэтгав ратвыӈын? Ээк. Ээк. Ӄоравъе. Вакъосӄыёԓгын. Вакъосӄыёԓгын. Гынан. Партат. Партат. Ӈотӄэнат вай. Кэԓикэԓ. Кэԓикэԓ. Умӄы. Ныӄэргыӄэн. Ныӄэргыӄэн. Маленький. Василий. Ой, большой. Нымэйыӈӄин. Вэԓынкыӄунэтури. Таӈамаԓ урокык тури ԓыгинымэԓьэв гэмигчирэттури, гэԓгиӄитпыԓьэттури. Эпԓеэн-ым ӄиквытык, миӈкыри тури. Ӈотӄэн гымо тивыркын, ԓыгинымэԓьэв гэмигчирэттури, тури-ым рэӄин ривыркын? Эйгыӈэ, рэӄин гыто риквъэ, миӈкыри урок пԓыткугъи, миӈкыри гыт гэмигчирэтигыт? Тиркыӄэй нытэнӈыткуӄин, ӄикви. Гымо. Гымо. Ԓыгинымэԓьэв. Гымо урокык ныԓгинымэԓьэв тымиг... тымигчирэтык. Мэчынкы. Ӄоравъе-м, ръэнут гынан тэнкал урокпун? Тиркыӄэй нытэнӈыткуӄин нэмыӄэй. Нэмыӄэй. Гымо урокык ныԓгинымэԓьэв тымигчирэтык. Мэчынкы. Выквыӄай. Гымо урокык ныԓгинымэԓьэв тымигчирэтык. Мэчынкы ӄун. Ӄэпыԓ. Гымо урокык ныԓгинымэԓьэв тымигчирэтык. Мэчынкы ӄун. Молодец. Василий, гынин нытэнӈыткуӄин, ынин нивӄин, ԓыгинымэԓьэв нэмыӄэй гэмигчирэтԓин. А Денис нэмыӄэй ныԓгинымэԓьэв. Умӄы. Гымо урокык ныԓгинымэԓьэв тымигчирэтык. Тымигчирэтык. Ԓыгивэԓынкыӄунэтури. Урок пԓыткуркын. Ии. Вэнивэн вэниткугъи, урок пԓыткугъи. Аттау! Ԓыгивэԓынкыӄунэтури. Мынпанъэвӈытомык, ӄувичвэт. Эми, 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 эми каԓеёчгын? Ӈотӄэн, ӈотӄэн каԓеёчгын. Эми, эми кэԓиткунэӈ? Ӈотӄэн, ӈотӄэн кэԓиткунэӈ. Эми, эми каԓетконаӈъёчгын? Ӈотӄэн, ӈотӄэн каԓетконаӈъёчгын. Эми, эми ээкэт? Ӈотӄэнат, ӈотӄэнат ээкэт. Эми, эми вакъосӄыёԓгын? Ӈотӄэн, ӈотӄэн вакъосӄыёԓгын. Мэчынкы, вэԓынкыӄунэтури. Вай мытыпԓыткумык мигчирэтык амӈыротӄав классык, инэнԓеԓьын инэнкэԓиткуԓьын Кчеусо Антонина Борисовна. Коԓё кмиӈыт итыкэвын нымэԓьэв мигчирэтгъэт, чама Валентина Константиновна винрэтыԓьэтгъи. Вэԓынкыӄунэтури, тури нымэԓьэв гэмигчирэттури. Ии. Мы занятия закончились в восьмом классе, где преподавателем Кчеусо Антонина Борисовна. Ребята хорошо поработали, спасибо вам большое. Пожалуйста. Ытръэч. Урокыт мургинэт пԓыткугъэт. Темакэн «Мургин класс», ройыръын. Ныԓгинымэԓьэв нэнэнэт гэмигчирэтԓинэт. Ныԓгиӄитпыԓьэтӄинэт. Ԓыгивэԓынкыӄун, Валентина Константиновна урокык нэмыӄэй гэԓгитэӈвинрэтԓин. Ии, ӄэйвэ. Ынкъам тури нэмыӄэй гэтэӈмигчирэттури. Итык о. Гаԓгэтаӈымԓявԓенат, гэԓгитэӈтипъэйӈэԓинэт нэнэнэт. Ии, вэԓынкыӄунэтури, ии, вэԓынкыӄунэтури. У нас прошли уроки по теме «Наш класс», тема «Семья». Спасибо вам огромное, ребята, за ваши старания. Вы показали свою любовь к родному языку, и у вас всё получится. Всё прекрасно будет. Спасибо Валентине Константиновне, которая провела экскурсию по классу. И спасибо нашим гостям. И нашей Риночке спасибо большое. Да, молодец. Давайте похлопаем. Аккомпанировала. Всё, ребята. Всё, ребята, вы просто молодцы. Ԓыгивэԓынкыӄун, мынхит пет этсин. Эсперау. Эсперау. Виин аттау. Виин аттау, аттау. Ӄэйвэ, аттау.